Anga kĩveti kyaĩ kya ndũka kyetawa Mũkeli kyethaa vaaya Tawa. Sokonĩ wa Tawa etawa Mũkeli mwa. Mũtwe wake kidogo ndwaĩ sawa. Eteelaa iveti syumĩte soko ikuĩte mbisũ, Mũkeli akaosa kĩveti na ikĩkũna mũkelo na ikĩvene mbisũ. Wethĩa vau stage ya ngalĩ, Mũkeli vandũ veka mũtalu aiĩte mbisũ ikĩana nyũmba. Na akosa ĩmwe auae nayo. Eteelaa o iveti syumĩte soko ikuĩte mbisũ nũndũ soko ya Tawa nĩyatesawa mbisũ ĩsĩ kana yakĩotewa. Vaa vakuvĩ na mũkawa wetawa Kĩvĩngo Hoteli. Mũkeli akakungĩa mwaitũ akamũlumya na imũve na mbisũ. Wethĩa nũndũ wa kĩtendo kĩ, Mũkeli nĩwaseũvya nyũmba lakini ya mbisũ. Ekalaa navu mbee wa imbisũ. Novo wauiaa nemwe. We, na ĩndĩ mũthenya ũmwe vesa kumĩla yĩũngũ isoko wa Tawa. Vesa umĩla yĩũngũ isoko wa Tawa. Ĩ mũndũ yo ti ya ndũũka lakini nĩ ya kĩla vau. Vau nĩvo weew'a veva wamwĩa mavu nĩ nyama na akĩla. Akĩla vau Mũkeli wĩkala. Wĩsĩ no vaa vokĩte. Tũkĩte saa 1 wa wĩoo. Kaumololi kainamba ũlika nesa. Lakini nzamba ĩno ĩtembeete na lelũ. Nĩyeew'a mwĩĩ walea mbuleki. Na eew'a Satani amũvevea amwĩa mavu nĩ nyama. Na akĩla vau ve mwaitũ wa ndũũka Mũkeli. Na aita mwaitũ. Ndakaumie wasyaĩ. Athokoanie. Athokoanie ũthembi. Kazee aita mwaitũ na ĩndĩ wethĩa tito na ita nesa Mũkeli nĩwaua mbu. Wethĩa mbado Mũkeli nĩwaua mbu. Mũkeli nĩwavatũlya mbu na ĩndĩ andũ mombaũmbana. Na andũ masembete mokosisya Mũkeli. Nĩwo wĩtha wa mũkĩtĩkĩa nake nĩwokũna andũ kũ. Nũndũ wa ndũũka. We, andũ mayũmbaũmbanae. Kavĩ meũkũlya, "Nĩ kyaũ Mũkeli? Nĩ kyaũ kĩendee?" Mew'e Mũkeli o navu mbee wa mbisũ. O navu ũkomaa. Mew'e Mũkeli atũngĩthya asya, "Kambai eka nĩw'e ũndũ ta waĩla." Ai. Mũkeli eyanaua mbu oyu. Andũ mombaũmba no na mĩtũkĩ. Metaane Mũkeli. Ũvetha wa kĩla Yeova. Andũ mayenda ũkĩla metaane Mũkeli. Mew'a atũngĩthya na wasyo na mĩtũkĩ. Asya mbai eka nĩw'e ũndũ ta waĩla. Kambai eka nĩw'e ũndũ ta waĩla. Ndiũmũkũlya ta ethukĩĩsya mambaitũ nĩmwĩw'a ũndũ ta waĩla. Kũu nĩendee.